Чилимдін да Вылыс Бугаевын олысьясӧс могмӧдісны сӧстӧм ваӧн. Сыктывкарлы сетісны выль автобусъяс. А челядьлӧн республикаса больничалы вайисны выль оборудование. Тайӧ да уна мукӧдтор аслас дӧзьӧр улын кутӧ Владимир Уйба. Республикаса юралысьлӧн уджалан вежонысь тӧдчана лоӧмторъяс йылысь видзӧдӧй водзӧ миян сюжетысь. Регионса правительство муниципалитетъяскӧд ӧтув водзӧ зільӧ выльмӧдны общественнӧй транспорт. Кольӧм лунъясӧ Владимир Уйба сетіс Сыктывкарлы выль вит автобус. Ньӧбисны найӧс лизинг пыр да национальнӧй фондлӧн сьӧм весьтӧ. Кыдзи пасйис республикаса юралысь, регионӧн веськӧдлан шӧрин тшӧкыда сылы юӧртӧ, мый Ухта да Сыктывкарса олысьяс ёна элясьӧны общественнӧй транспорт вылӧ. Во-первых, это часы пик, когда автобусов просто физически не хватает. Во-вторых, это уже состояние автобусов. Ну и в-третьих, это все-таки вместимость. Поэтому мы целенаправленно используем все механизмы. Таво миян республика пырӧдчис федеральнӧй инвестиция проектӧ. Сы серти во помӧдз Комиӧ ваясны 79 автобус. Та уджтасас кӧсйӧны пырӧдчыны Сыктывкар, Ухта да Вуктыл. Та программа сертиыс асшӧр уджалысьяс асьныс кутасны вештысьны лизингысь. Но прӧчентыс ичӧтик, сӧмын 7 гӧгӧр прӧчент. А мынтысьны колӧ сизим во чӧж. Та дырйи автобуссӧ перевозчикыс ачыс бӧрйӧ. Нӧшта Владимир Уйба аддзысьліс Белгородскӧй обласьтысь томъяскӧд. 49 ныв-зон воисны Комиӧ каникулъяс кежлӧ. Найӧ шойччӧны Сыктывдін районса «Гренада» лагерын. Та дырйи налы котыртісны зэв озыр программа. И со весиг мойвиис аддзысьлыны республикаса юралыськӧд. Юалӧмсӧ челядь дасьтісны зэв уна. Меня зовут Сергей. У меня к вам вопрос. Чем за управление Республикой Коми вы гордитесь больше всего? В преддверии 1 сентября открываем, проводим Дни сельских педагогов. И вот уже три года подряд мы их проводим в новой современной школе, сельской. Для меня это гордость, потому что что такое построить школу? Это, в общем, года три работы. Проектирование, привязка, строительство. Республика сӧвмӧдӧ промышленнӧй туризм. Гӧсьтъяслы вӧзйисны видзӧдлыны Сыктывкарса ЛПК-лысь уджсӧ. Юралысь тӧдчӧдіс, та дырйи позяс аддзыны, кыдзи вӧчӧны кабала. Эмӧсь республикаын и мукӧд гырысь овмӧсъяс, мый Белгородскӧй обласьтысь он аддзы. Мы же все пользуемся пластиковыми бутылками, да, ну то есть куда деваться-то от них? А куда их потом девать? А вот у нас есть предприятие, которое из этих пластиковых бутылок получает полотно. Полотно. Специальное полотно, ткань. Она называется нетканый материал, но на самом деле это ткань, из которой производят потом шумоизоляцию всех автомобилей в стране и даже за рубежом. Сьӧкыд-ӧ веськӧдлыны татшӧм ыджыд республикаӧн, мый ті сианныд том йӧзлы, Комиын медся тӧдчана ин. Белгородысь гӧсьтъяс кӧсйисны унатор тӧдмавны. Уважаемый Владимир Викторович, меня зовут Станислав. И что вам больше всего понравилось в Республике Коми? Вы знаете, Станислав, а я ведь в Республике Коми не в гостях, поэтому я не могу сказать, что мне понравилось. Я могу вам сказать, что Республика Коми — это мой дом. А дом, он не может не нравиться. Дом, он потому и любимый, что он дом. Так что я просто люблю Республику Коми, потому что это мой дом. Со тадзи найӧ медводдзаысь сёрнитісны регионӧн веськӧдлыськӧд, юасисны гӧсьтъяс и челядьдырся кад йылысь. Владимир Уйба висьталіс, мый сэки гортын некод эз пукав. Сійӧ ёна водзмӧстчис спортын, шедӧдіс вермӧмъяс кокньыд атлетика да лызьӧн котралӧмын, а нӧшта век кӧсйис лӧсьӧдны понӧс. Как только позволил возраст, наверное, лет с 10, пошёл заниматься в клуб служебного собаководства. Тогда были при ДОСААФ такие клубы. Учился в этом клубе служебного собаководства, сдавал экзамены, как выращивать щенка, как его дрессировать, как его лечить. Вот. И как только я все это сдал, и появилась возможность, я приобрел, купил щенка восточноевропейской овчарки. И уже все, дальше я уже такой был настоящий кинолог. Ныв-зонлы Владимир Уйба сиис сувтӧдны ас водзын могъяс да не дышӧдчыны. А том йӧз корисны юралысьӧс гӧститны Белгородскӧй обласьтӧ да содтісны, мый дыр на кутасны казьтывлыны Комиын шойччӧмсӧ. Мне нравится то, что здесь не жарко, то, что здесь хорошие люди и вообще все супер. Юралысьлы ковмис босьтны аслас дӧзьӧр улӧ Чилимдін районын кык коммунальнӧй мытшӧд. Сідз, юрсиктлӧн тайӧ выль микрорайонас стрӧитчыны босьтчисны вит во сайын. Мусӧ йӧзыслы та могысь сетісны, но бур туй да ваыс тані некор эз вӧв. А ӧтпырйӧ ставсӧ вӧчны эз вермыны. Та вӧсна уджсӧ юкисны некымын этап вылӧ. Босьтчисны медводз нюжӧдны ва труба. Кузьтаыс матӧ 3 километр. Видзисны та могысь 47 миллион. Объектсӧ сетісны нин коммунальщикъяслы. Вообще, вот этот участок на 139... Тані позьӧ юклыны 139 йӧр. Ӧні кыпӧдісны нин 20 керка. Ӧні татчӧ нюжӧдісны ва. Та вӧсна чайта да, йӧзыс окотапырысь кутасны татчӧ овмӧдчыны. Том семьяяс кутӧны лача, мый та микрорайоныс кутас сӧвмыны водзӧ. Регыд «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын татчӧ сувтӧдасны челядьлы ворсан площадка. Но медшӧрыс, мый артмис бырӧдны уна вося коммунальнӧй мытшӧд. Подвоз воды очень сложен в нашем районе. Медым вайны ва, коліс ветлыны юрсиктӧдз. Юкмӧсъяс орччӧн абуӧсь. Верӧс машинаӧн ваяліс. Зэв сьӧкыд вӧлі. А ӧні, дерт, ставыс вежсис бурлань. Вода стала хорошая, чистая, ее проверили. Ваыс лоис сӧстӧм. Шуисны, мый сійӧ лӧсялӧ санитарнӧй став корӧмлы. Татчӧс олысьяслы ваыс тшӧтш кажитчӧ. Керкаяс йитісны водопровод дорӧ. Та вӧсна ваыс гортӧдзыс локтӧ. Талун колӧ лӧсьӧдны скважина гӧгӧр сідз шусяна санитарнӧй зона. Ставнас видзисны 20 миллион шайт. Челядьлӧн республикаса клиническӧй больничалы сетісны выль оборудование. Сійӧ ёна колӧ ныв-зонлы, кодъясӧс он нин вермы бурдӧдны. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти сьӧмсӧ сетісны республикаса бюджетысь. Талун вӧчӧма унатор, медым сӧвмӧдны регионын паллиативнӧй отсӧг. Сідз, оборудование вичмис 12 учреждениелы. Медводдзаысь Комилы сетісны оборудование, мый отсӧгӧн татшӧм челядьлысь пиньсӧ позяс бурдӧдны наркоз улын. Благодаря поддержке главы Республики Коми. Кык во нин республикаса бюджетысь сетӧны сьӧм, медым ньӧбны выль оборудование паллиативнӧй юкӧнъясӧ. Ставыс тайӧ зэв ёна колӧ. Ӧд челядьсӧ бурдӧдны он нин вермы. Та вӧсна кӧть нин тадзи ми вермам кокньӧдны налысь олӧмсӧ. Комиын збыльмӧдӧны паллиативнӧй отсӧг сетан дзонь уджтас. Эм торъя реестр. Талун Комиын олӧ 210 кага, кодӧс он вермы бурдӧдны. Эм кык ветлан-мунан отделение, мый меститчӧ Сыктывкарын да Ухтаын. Специалистъяс волӧны нёрпалысьяс дорӧ гортӧдзыс. Благодаря поддержке регионального бюджета. Республика ӧні сетӧ уна сьӧм, медым татшӧм челядьӧс могмӧдны колана сёян-юанӧн, мый оз артмы ньӧбны вузасянінысь. Чайта да, тайӧ быд семьялы ыджыд отсӧг. Больничалысь корпусъяс дзоньталӧм бӧрын мӧвпалӧны лӧсьӧдны челядьлы регионын медводдза паллиативнӧй юкӧн.